بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ޢުމްދަތުލް އަޙްކާމް މި ފޮތުގެ ކުރު ޚުލާޞާ ޝަރަޙައިގަ އަޅުގަނޑުމެން މިއަދު ކުރިއަށް ގެންދާނެ ފޮތުގެ 10 ވަނަ ޙަދީޘް. 10 ވަނަ ޙަދީޘްގަ މިވަނީ، عن حمران مولى عثمان بن عفان رضي الله عنه. ޢުޘްމާން ބުން ޢައްފާން މިނިވަން ކުރެއްވި އަޅެއްކަމުގަވާ ޙުމްރާން ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުގެ އަރިހުން ރިވާވެގެން އައިސްފަވޭ، أنه رأى عثمان رضي الله عنه دعا بوضوء. އެކަލޭގެފާނަށް ފެނިވަޑައިގަތޭ، ޢުޘްމާންގެފާނު ވުޟޫ ކުރުމަށްޓަކާ ފެންފޮދަކަށް މީހެއް ފަރާތުން އެދިލެއްވި ތަން އެކަލޭގެފާނު ފެނިވަޑައިގަތޭ. فأفرغ على يديه من إناء. ދެން ފެން ކަންވާރުން އެކަލޭގެފާނުގެ އަތަށް ފެން އެޅުއްވުމަށްފަހުގަ، فغسلهما ثلاث مرات، އެއަށްފަހުގަ އެ އަތް ތިން ފަހަރަށް އެކަލޭގެފާނު ދޮންނެވިޔޭ. ثم أدخل يمينه في الوضوء، އެއަށްފަހު އެކަލޭގެފާނުގެ ކަނާތް އަތްޕުޅު އެ ފެން، ވަޟޫ މި ކިޔަނީ ފެން އެއްޗަށް، ފެން އެތީގެ ތެރެއަށް ކޮއްޕެވުމަށްފަހުގަ، ثم تمضمض واستنشق واستنثر، އެއަށްފަހުގަ އެކަލޭގެފާނު މަޟްމަޟާ ވަލް އިސްތިންޝާޤް ވަލް އިސްތިންޘާރު ކުރެއްވިޔޭ. މަޟްމަޟާއަކީ އެއީ އަނގަޔަށް ފެން ލުން، އަދި އިސްތިންޝާޤް ނޭފަތަށް ފެން ލުން، އެއަށްފަހުގަ ބޭރުކުރެއްވުން. ثم غسل وجهه ثلاثا، އެއަށްފަހު އެކަލޭގެފާނުގެ މޫނުފުޅު މި ތިން ފަހަރަށް ދޮންނެވިޔޭ. ويديه إلى المرفقين ثلاثا، އަދި އެކަލޭގެފާނުގެ ދެ އަތްވެސް މުޅަބޮށްޓާ ހަމަޔަށް އެކަލޭގެފާނު ދޮންނެވިޔޭ. ثم مسح برأسه ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا ثم قال، އަދި އެކަލޭގެފާނުގެ އިސްތަށިފުޅު ފޮއްސެވިޔޭ، އަދި އެއަށްފަހުގަ غسل كلتا رجليه ثلاثا، އެކަލޭގެފާނުގެ ދެ ފައިންޕުޅު އެކަލޭގެފާނު، ثلاث مرات، ތިން ފަހަރަށް އެކަލޭގެފާނު ދޮންނެވިޔޭ. ثم قال، އެއަށްފަހު އެކަލޭގެފާނު ދެންނެވިޔޭ، رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوئي هذا، ތިމަންކަލޭގެފާނު ވުޟޫ މި ކުރެއްވި ފަދައިން، ރަސޫލު صلى الله عليه وسلم ވުޟޫ ކުރައްވާތީ ތިމަންކަލޭގެފާނު ދެކެވަޑައިގަތީމެ. وقال، އެއަށްފަހު އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިޔޭ، من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين، ތިމަންކަލޭގެފާނު މި ވުޟޫ ކުރެއްވި ފަދައިން ވުޟޫ ކުރެއްވުމަށްފަހުގަ ދެ ރަކުޢަތް ކޮށްފި މީހާ، لا يحدث فيهما نفسه، އެ ދެ ރަކުޢަތުގަ އޭނާގެ އަމިއްލަ ނަފްސާ ވާހަކަ ނުދައްކާ ކަމުގަ ވާނަމަ، މާނަޔަކީ އެ ދެ ރަކުޢަތުގަ އޭނާ މި ވަސްވާސްތަކަށާ އަމިއްލަ ޚިޔާލުތަކަށް އޭނާ ނުގޮސް، އިޚްލާޞްތެރިކަމާ ޚުޝޫޢަތެރިކަމާ އެކީގަ އޭނާ އެ ދެ ރަކުޢަތް ކޮށްފި ކަމުގަ ވާނަމަ، غفر له ما تقدم من ذنبه، އޭނާޔަށް ފާއިތުވި ތަނުގަ ކުރެވިފައިވާ އެންމެހާ ފާފަތަކެއް ފުއްސަވާ ދެއްވާނެ. މި ޙަދީޘުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގޭ ވަރަށް މުހިއްމު ކަންތައްތަކެއް އެބަ. އެންމެ ފުރަތަމަ ކަމަކަށް ވުޟޫގެ ގުނަވަންތައް ދޮވުމުގަ ތިން ފަހަރު ދޮންނަން ޖެހޭކަން މި ޙަދީޘުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް ރަނގަޅަށް އެނގެން ހިނގައްޖެ. އެއީ ބޯ ފޮހުމުގެ ބައި ފިޔަވާ، ބޮލާއި ކަންފަތް ފޮހުމުގެ ބައި ފިޔަވާ، އެހެން ގުނަވަންތައް ދޮވުމުގަ އޭނާ ތިން ފަހަރަށް ދޮންނަން ޖެހޭނެ. އަދި ބޮލާ ކަންފަތް މީ ދޮވުމުގެ ގުނަވަނެއް ވެސް ނޫން، އެއީ ފޮހުމުގެ ގުނަވަނެއް. ބޯ ކަންފަތް ދޮންނާނީއެއް ނޫން ފޮހޭނީ. އެހެންކަމުން ފުރަތަމަ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑުމެން އެނގެން މިދިޔައީ ތިން ފަހަރަށް ދޮވުމަކީ އެއީ ވުޟޫގެ މުސްތަޙައްބު ގޮތޭ، އެންމެ ރިވެތި ވެގެންވާ ގޮތަކީ އެއީ. އެހެންކަމުން އެންމެ ފުރަތަމަ ވުޟޫ ފަށައިގަންނައިރުގަ ދެ އަތްތިލަ ވެސް ދޮންނަން ވާނެ ތިން ފަހަރަށް. ފުރަތަމަ ކަނާތް އަތްތިލަ ތިން ފަހަރަށް ދޮވުމަށް ފަހުގަ ވާތް އަތްތިލަ ތިން ފަހަރަށް ދޮންނާނީ. އެއަށްފަހުގަ މަޟްމަޟާ ވަލް އިސްތިންޝާޤް ވަލް އިސްތިންޘާރު މި އަންނަނީ. މަޟްމަޟާއަކީ ކުރީގެ ފިލާވަޅެއްގަ ވެސް ކިޔާދެވުނު ފަދައިން އެއީ އަނގަޔަށް ފެން ލުން، އެއަށްފަހު އިސްތިންޝާޤް ވަލް އިސްތިންޘާރަކީ އެއީ ނޭފަތަށް ފެން ލުމަށްފަހުގަ ދެން އަދި އެ ބޭރު ކުރުން. މީ ވެސް އަހަރެމެން ރަސޫލު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ފަދައިން ވުޟޫ ކުރަން އެދޭކަމުގަ ވާނަމަ އަހަރެމެން ކުރަންޖެހޭ ދެ ކަންތައްތައް. ދެން އެއަށްފަހު މިއަންނަނީ މޫނު ދޮވުން. މޫނަކީ އެއީ މި އިސްތަށި ނިއްކުރިން ފަޅާފަ ހުންނަ ހިސާބުން ފެށިގެން ކަންފަތާ ހަމަޔަށް އަދި ތިރިން ފެށިގެން ދަތްދޮޅިޔާ ހަމަޔަށް އެއީ މޫނުގެ ހިސާބަކީ ހަމަ މޫނުގެ އެ އިންނަ ހިސާބު އަޅުގަނޑުމެން އެއްކޮށް ދޮންނަން ވާނެ. އޭރުން މޫނު ދޮވުނު ކަމަށް ވާނީ. ބައެއް ފަރާތްތަކުން ހަމައެކަނި މިހެން ހަދާލާފަ އެބަ މޫނު ދޮވެލާ. އެގޮތަށް މޫނު ދޮވެލާ ދޮވުމަކުން މޫނު ދޮވުނު ކަމުގަ ނުވާނެ. އޭނާގެ ވުޟޫ ފުރިހަމަ ވެގެނެއް ނުދާނެ. ދެން އެއާ އެކީގަ މިއަންނަނީ އަތް ދޮވުމުގެ ވާހަކަ. އަތް ދޮންނޭރުގަ މާނައަކީ އަތް ތިލައެއް ނޫން، އުޅަބޮއްޓާ ހަމައިން އަތް ދޮވުމުގެ ވާހަކަ މި އަންނަނީ. އެހެންވީމާ، ބައެއް ފަރާތްތަކުން މި ހިސާބުން ފެށިގެން މި ދޮވެލަނީ އުޅަބޮއްޓާ ހަމައިން. އެއީވެސް ހަގީގަތުގެ މައްސަލައެއް. ސަބަބަކީ އަތް މި ގުނާއިރުގަ އުޅަބޮއްޓާ ހަމައަށް ދޮންނައިރުގަ މި ބައިވަންނާނެ. ފުރަތަމަ ބުރުގަ އަތް ތިލަ ދޮވެލާ ދޮވެލުން އެއީ ސުންނަތް ދޮވުމެއް. އެއީ އެއްވެސް ހާލެއްގަ ވުޟޫގެ ވާޖިބްތައް ތެރެއިން ވާޖިބެއް ނޫން. އެހެންނަމަވެސް މިފަހަރު މި ދޮވެލާ ދޮވުމަކީ އެ ވުޟޫގެ ވާޖިބްތައް ތެރެއިން ހިމެނޭ ކަމެއް. އެއީ ސީދާ ހަމަ އަތް ތިލައިން ފެށިގެން އަތުގެ އުޅަބޮއްޓާ ހަމަޔަށް ދޮވެލާ ދޮވެލުން ތިން ފަހަރު ދޮވެލަން ވާނެ ދެއަތްވެސް. މިއާއެކީގަ ދެން މިއަންނަނީ އިސްތަށިގަނޑާ ކަންފަތް ފޮހުމުގެ ވާހަކަ. އަތަށް ފެންފޮދެއް އަޅާލާފަ، އޭތި ފޮޅާލާފަ. ދެން އިސްތަށިގަނޑުގަ އެއްކޮށް މިހެން ފަހަތަށް، ކުރިމަތިން ފެށިގެން ފަހަތަށް ގެންގޮއްސަ އަނބުރާ ކުރިމައްޗަށް ގެންނާނީ. އެޔާ އެކީގަ އިސްތަށިގަނޑު އޮންނާނީ ރަނގަޅަށް ފޮހެވިފަ. ދެން ބައެއް އިލްމުވެރިން ވިދާޅުވޭ، ކުރިމައްޗަށް ގެނައުމަށް ފަހުގަ އަދި ދެވަނަ، ތިންވަނަ ފަހަރަކަށް ހަމަ ފަހަތަށް އިސްތަށިގަނޑު ފޮހެލާށޭ. އެއީ އެންމެ ފުރިހަމަ ގޮތަކީ. ދެން އެހެން ނަމަވެސް ހަމަ ކުރިން ފުރަތަމަ މި ކިޔާދެވުނު ހެން މި އެއްފަހަރު ފަހަތަށް ގެންގޮއްސަ އަނެއްފަހަރު މިހެން ހަދާލިޔަސް ރަނގަޅުވާނެ. އެކަމަކު ބައެއް ފަރާތްތަކުން ފާހަގަކުރެވޭ ދިވެހި ރާއްޖޭގަވެސް ހަމައެކަނި މިތަންކޮޅު މިހެން ފޮހެލާ ނުވަތަ މިހެން ހަދާލާ އެހެން ނިންމާލި. އެކަމަކު އެއީ އެ ވުޟޫ ކުރުމުގެ އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތެއް ނޫން. ބައެއް އިލްމުވެރިން ވިދާޅުވޭ ވުޟޫ ސައްޙައެއްވެސް ނުވާނެ ބޯ އެއްކޮށް ނުފޮހޭ ކަމުގަ ވާނަމަ. ދެން އެޔާ އެކީގަ އިތުރަށް ފެން ނެގުމަކާ ނުލާ ހަމަ އެ ފޮހެ ނިންމާލުމަށްފަހުގަ ވަގުތުން ދެކަންފަތް އެކީގަ މިހެން ސާފުކޮށްލާނީ ނުވަތަ ފޮހެލާނީ. އޭރުން ބޯ ފޮހުމާ ކަންފަތް ފޮހުމުގެ ބައި އޮތީ ނިމިފަ. ދެން މިއޮންނަނީ ފައި ދޮވުމުގެ ވާހަކަ. ފައި ދޮންނައިރުގަވެސް ފައިތިލަ އެއްކޮށް ދޮންނަން ވާނެ. މާނައަކީ ފައިތިލަގެ ކުރިމަތީގަ އިންނަ ބަޔާ ފަހަތުގަ ފުންނާބާ ދިމާލުން އިންނަ ހިސާބުވެސް ރަނގަޅަށް ދޮންނަން ވާނެ. ބައެއް ފަރާތްތަކުން ވުޟޫގަ ފައި ދޮންނައިރުގަ ފާހަގަ ކުރެވޭ ހަމައެކަނި ކުރިމައްޗަށް ފެން އަޅާލާފަ ނުވަތަ އެއްފައިން އަނެއްފައިގެ މައްޗަށް އަރާ ކުޑަކޮށް އެއްފައިން އަނެއްފައި އުނގުޅާ ހަދާލާ ނިންމާލާކަން. އެހެން ހަދާލާއިރުގަ ވަރަށް ބޮޑަށް ފާހަގަވޭ ފަހަތުގަ ފުންނާބުގަ ފެން ނުޖެހިދާކަން. އެ ފުންނާބުގަ ފެން ނުޖެހިދާކަމުގަ ވާނަމަ ވުޟޫ ސައްޙަ ވެގެނެއް ނުދާނެ. އެހެންކަމުން އެއީވެސް ފައި ދޮންނައިރުގަ ވަރަށް ބޮޑަށް ސަމާލުކަން ދޭންޖެހޭ ކަމެއް. ދެން އެއާއެކީގަ އަހަރެމެންނަށް މިފަދައިން ވުޟޫއެއް ކޮށްފިކަމުގަ ވާނަމަ ލިބޭ އަޖުރުގެ ވާހަކަ މި ޙަދީޘުން އެނގިގެން މިދަނީ. ޢުސްމާންގެފާނު ވިދާޅުވި ރަސޫލު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް މިފަދައިން ވުޟޫ ކުރެއްވި ތަން ތިމަންކަލޭގެފާނު ދެކެވަޑައިގަތީމޭ. އެއަށްފަހުގަ އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ތިމަންކަލޭގެފާނު މި ވުޟޫ ކުރެއްވި ފަދައިން ވުޟޫ ކޮށްފަ، ދެން އޭގެ ފަހުން ދެރަކުޢަތް ނަމާދެއް ކޮށްފި މީހާ، އެ ނަމާދުގަ އޭނާ ޚުޝޫޢަތްތެރިކަމާ، އިޚްލާޞްތެރިކަމާ އެކީގަ ބޭކާރު ވިސްނުންތައް ނުގެންގުޅެ، ވަސްވާސްތަކުން ދުރުވެ ހުރެ އޭނާ އެ ނަމާދު ކޮށްފިކަމުގަ ވާނަމަ، غفر له ما تقدم من ذنبه، އޭނާގެ އިސްވެ ގޮސްފައިވާ އެންމެހާ ފާފަތަކެއް ފޮހެވިގެން ދާނެ. ދެން މިފަދައިންވާ ހުރިހާ ޙަދީޘެއް ޝަރަޙަކޮށްދެއްވަމުން އިލްމުވެރިން ވިދާޅުވޭ، އޭގެ މާނަޔަކީ އެ ކުދި ފާފަތަކޭ. ބޮޑެތި ފާފަތައް ފުއްސަވަން އޭނާ އެދޭ ކަމުގަ ވާނަމަ، އޭނާ ޖެހޭނީ ތައުބާވާށޭ. ތައުބާވުމާ އެކީގަ އޭނާ ޢަމަލުތައް އިޞްލާޙް ކޮށްފިކަމުގަ ވާނަމަ، އޭނާގެ އެ ފާފަތައް ފޮހެވިގެން ދާނެ. އެހެންކަމުން މި ޙަދީޘުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގިގެން ހިއްޖެ ވުޟޫ ފުރިހަމަ ކުރުމުގެ މުހިއްމުކަން އަދި ވުޟޫ ރަސޫލު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ކުރެއްވި ގޮތަށް ކޮށްފިކަމުގަ ވާނަމަ ލިބޭނެ އަޖުރާއި ޘަވާބު އަދި ދަރުމައިގެ މަތިވެރިކަން.